M ba, a ka a fo a la karandennu ye ko, siika te a do ko maneenin kolu di na. Koni gbaloo ye moo ñe meŋ ye nalaa alu dii. A dumaŋ wo tii la, kabakudunbaa ye sidi a kaŋ na ka a lafili koojii do ka tami a ye denniŋ mennu keleŋ kuŋ do tiñe. Alu ye alu janto alu yere do. Niŋ i bademaa do ka julumun taa, i ye a makuma. Niŋ a ka a joo yelema, i ye a makoto. Hali niŋ a ka i julumun taa siiña woronfula tele kono, ka a kosee i ma siiña woronfula, ka a fo ko, m bara nimisa, i ye a makoto. Kiiladennu ka a fo Faama ñe ko, i ye doo la an na denkeneyaa kaŋ. Faama ka a fo ko, niŋ alu la denkeneyaa kera yo mutaridi kise keleŋ, alu di se a fo la muriye juu ñe ko, bo yaŋ ka wa tudu koojii do, a di wo ke. M ba, joŋ ye alu do niŋ joŋ ye meŋ bolo a la misidabaa baara kamma walla saagbeŋ kamma, niŋ wo naada ka bo sene do, niŋ a di a fo wo ma ko, na i koro, i ye i sii ka damunu ke? Niŋ a maŋ a fo a ye ko, wa damuni dobeŋ n ñe, n ye damunu ke, i ye i yere dobeŋ ka sumaŋ ke n kuŋ, ka sumaŋ niŋ minifeŋ ke n kuŋ, n na damunu waati, wo ko, i ye damunu ke ka i miŋ. A di barika bila joŋ wo ye baa, ko baa a bara jamari lateleŋ? Alu fanaa ye ñaa wo le ma. Niŋ alu ka jamari bee lateleŋ ka a fo ko, an te joŋ ñumalu dii, meŋ fora an ñe, an ka wo le ke. Wo ko, ka a waatolaa to Yerusaleemu, a tamintola tere Samari niŋ Kalile teema. A dontola toda soonin do kono, kunatoo 10 ka a labeŋ ka alu lonnin to wula la, ka alu kaŋ nabo ka a fo ko, Kuntii Isa, ye hinaa an na. A ka alu ye meŋ ke, a ka a fo alu ñe ko, alu ye wa alu yere yiraka sarakalaseebaalu la. Alu waatolaa toda, alu bee saniyaada. Alu do keleŋ, wo ka a ye meŋ ke, ko a bara kendeyaa, wo ka a kosi a ma. A ye Alla tandola ka a kaŋ nabo. A nada ka a timbidi duuma a sen koro, ka barika bila a ñe. Wo tere Samarika le di. M ba, Isa ka a jaabi ko, moo 10 ne maŋ kendeyaa baa? A too konondoo ye miŋ? Moo si maŋ seyi ka na barika bila Alla ñe, fo kee kelempe niŋ baa, wo meŋ ye londan di? M ba, a ka a fo a ñe ko, i wuli i ye waa, i la denkeneyaa bara i kisi.